Bann kamarad, ki pozision, ki manier? Mo espere zot tou korek. Dan lil Moris e dan lemond, nou le 19 mars 2021 azordi. Dan sa video la, mo bann kamarad, mo ti anvi koz enn kout lor vaksin. Mo trouve ki ena enn, petet ki ena enn debi de retisans ki pe koumans monte Moris par rapor o vaksin, par rapor o consent form. Sa se ki formiler gouvernman mete pou zot signe, pou zot gagn zot vaksin. Mwa, bann kamarad, mwa, mo kapav dir zot, se ki mo pa la pou donn zot konsey si zot bizin vaksine ou pa. Sa, se pa mo problem, se pa mo drwa pou dir zot sa, se enn desizion personel. Me seki mo trouv kanmem inkietan, se bann dimoun lor internet, nou apel zot bann anti-vax, ki pe propaz bann foste par rapor a vaksin. Mem par rapor a vaksin AstraZeneca, nou trouve ki ena bann internot pe propaz bann foste par rapor a sa. Donk, sa bann dimoun ki pe fer sa la, zot pa pe realize seki zot pe fer. Se sirtou pa bann siantifik ki pe fer sa, me bann dimoun ki anvi rann zot interesan, ki pe dir ki vaksin la danzere, vaksin la ena bann problem. Zot pe fer sa zis pou zot rann zotmem interesan. Sa mo ti anvi dir zot. Pou enn vaksin, bann kamarad, pou zot vaksine, zot bizin pran enn desizion zotmem. Zot bizin pez benefis, risk, le pour e le kont, e answit zot fer enn desizion, zot pran enn desizion, ok? Se pa enn, zot pa bizin ekout bann dimoun lor internet ki pe propaz bann foste, mem lor vaksin AstraZeneca, dakor? Zot pa bizin ekout sa bann dimoun la, parski zot le, zot pa le, bann kamarad, pei ki pou vaksinn so popilasion le pli vit e kot pou ena enn iminite fas a Covid-19, sa bann pei la pou sorti di lo. Sedir zot pou plis benefisie sur le moyen long terme la. Donk, se inportan ki enn pei vaksinn so popilasion. E biensir, bizin kestione lor vaksin, bizin poz bann kestion, vwala, bizin konn vreman bann efe segonder, konn tret sa bann efe segonder la, tousala. Nou pa dir ki tou medikaman fiab a 100%. Me zot rann zot kont ki enn madam ki pran pilil, li ena plis ki 20 fwa, li ena 20 fwa plis sans gagn tronboz ki enn dimoun ki pran sa vaksin la. Boukou plis, hein, boukou plis, mem plis. Donk, sa vaksin la, li pa pli danzere ki lezot zafer, ki lezot medikaman, ok? So risk bien feb. Mem si zot pran aspirinn, ena risk. Mem si zot pran Doliprane, ena risk. Nou pa kapav dir ki tou medikaman safe, ok? Me zot bizin pez le pour e le kont. Pa ekout tou bann ninport lor internet ki pe propaz bann nouvel, dir zot pa vaksine, tousala. AstraZeneca, mem isi an Frans, gouvernman inn rann li kont betiz ki linn komet par rapor a vaksin AstraZeneca. Parski bann dimoun ti pe koumans gagn konfians dan sa vaksin la, e enn sel kout, dimans, zot inn sispann vaksinasion avek AstraZeneca. E sa, aster, konfians inn erode. Nou pa kone konbien tan konfians pou pran pou konfians la revini e ki dega sa inn fini fer. Donk, mo pa dir zot ki isi pe zer sa korekteman, non, lwin de la. Zot pe osi avans dan le flou. Me Moris, nou ena enn sans, si nou gagn bann bon kargezon vaksin, nou kapav vaksinn nou popilasion. Donk, vwala, bann kamarad, seki mo ti ena pou dir zot. Pran kouraz. Mo panse inn ariv preske 70 000 dimoun ki fini vaksine la, bizin kontigne koumsa. E koumsa, popilasion kapav atenn enn iminite fas a Covid. Ok, bann kamarad, mo swet zot tou enn tre bonn zourne. Bye.